Coming, coming, coming and catch one today. Wait, is who left all this? What? Somebody drop dem money, what? Somebody drop dem money. Hey, left dem money, bwoy. Oh, shucks. Yo, what you doing in the bush, bwoy? Wait, what you mean, what I doing in the bush? You want what you doing in the bush right now? I there for hustle. And I know I must start to catch one of y'all today. Wait, wait, say, catch one of y'all, catch one of who, partner? You could try test it today. One of, at least not this man here so you gonna catch, you know why? I ready and set for y'all. If you come close to me, I chop you. You, well, you just try push the fate. Fi ain't doing, but tell the man here, you know. This is what you want, you know. I chop you. You only come close. So wait, you feel I ain't set and ready too? You know is gunman in this bush here so? Alright, boss, sorry, don't do me nothing. Hey, we ain't happy, right? You see the bag there where you drop? Drop everything and left the money. Don't feel you ain't wrong, 'cause is gunman in this bush here so. Away again, the bag there. First, empty, take out something out of the bag, leh I see. Hold on, I show you the knife. Look the money there right there, right? I got a little Smalta inside there, yes, man. Me ain't want no story. Watch it. I did, I did Smalta there right there. And I got a thing inside the bag here, man. Me ain't nothing, no, me ain't nothing more, man. Easy it now, man. You could take everything, but me ain't want story with no gunman inside of no bush. But please, please. Don't do me nothing, man. Don't do me nothing. Please, don't do me nothing. Don't feel I easy, you know. We the put a little something. Get up, take foot and beat out to this place here now, right? I gonna drink the Smalta you got there and everything. Say, beat out. Beat out. Alright, good, good, good. I go beat out. I go beat out. Alright, good, good, he gone. Oh, feel alright, good. Take this money, yeah? And everything you got. Check out this little Smalta you got there. Thank you guys for watching this video. I want you to like, comment, subscribe and share. Share with a friend and family, you done know. Share, you done know, share it, pass to the world, right? You done know. The bad comedian from Guyana. Yeah, don't forget for share. And turn on your notification for more video when new fresh video upload. You done know. Happy New Year's in advance. You done know. You all have a blessing in 2025. We make it out in 2025. Beside me. Peace out.